ହେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ, ମୋର ବଡ଼ ବଡ଼ଖା ମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର, ଆର୍ ମୋର ସାନ ମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ସାରା ଶୁଭେଚ୍ଛା ଆର୍ ଅଭିନନ୍ଦନ। ଆଜି ସାରା ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା କି ସାରା ବିଶ୍ୱ ଦରବାରରେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ମନଉଛାଁ କାଣା, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦିନ। ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରୀ କହେଲେ ଖାଲିଟା ଖାଲି ଭାଷା ନୁହେସେ, କି କେନ୍ ଭାଷାର ଇଟା ଉପଭାଷା ନୁହେସେ। ସମ୍ବଲପୁରୀ ଯେନ୍ଟା କି ଯାହାର ନିଜର ଶବ୍ଦକୋଷ ବା ଡିକ୍ସନାରୀ ଅଛେ, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଯାହାର କି ନିଜର ସାହିତ୍ୟ ଅଛେ, ବହୁତ ସାରା ରାମାୟଣ ହଉ, ମହାଭାରତ ହଉ, ବାଇବେଲ୍ସ ହଉ, ଆଉ ଇତ୍ୟାଦି ଗ୍ରନ୍ଥର କାଣା ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ ବି ହେଇଛେ ଆମର ଭାଷା ସମ୍ବଲପୁରୀରେ। ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ କହିଲି, ଇଟା ଖାଲି ଭାଷା ନୁହେସେ, ଇଟା ହେଲା ପରମ୍ପରା। ଆମର ରହନ ସହନ, ଆମର ପିନ୍ଧନ ଉଢ଼ନ, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ ହେଲା ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ। ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରୀର ଗାନା ବାଜନା, ଯଦି ରସରକେଲି କି ମାଇଲାଜଡ଼ କି ରଙ୍ଗବତୀ ବାଜଲେ କି ସମ୍ବଲପୁରୀର ଅଲଗା ଜାମୁଡାଲି କି ବାଜଲେ, ଆମର ଗୋଡ଼ ତ ଜାନିଛ ଥରହର ହେଇଯାଏସି। ତ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଯେନ୍ଟା କି ଯାହାର କି ନିଜର ଇତିହାସ ଅଛେ, ଯାହାର କି ନିଜର ଗୁଟେ ବହୁତ ମୁଖ୍ୟ ଭୌଗୋଳିକ ଜାଗା ଅଛେ, ଯାହାର କି ନିଜର ସାହିତ୍ୟ ଅଛେ, ଯାହାର କି ବହୁତ ସାରା ପର୍ବପର୍ବାଣୀ, ସେଟା ନୂଆଖାଇ ହଉ, ପୁଅ ଜିଉନ୍ତିଆ ହଉ, ଭାଇ ଜିଉନ୍ତିଆ ହଉ, ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ ଅଛେ। ସମ୍ବଲପୁରୀ କହେଲେ ଗୁଟେ କାଣା, ଏଟା ଚିହ୍ନ ହେଲା, ଏଟା ଗୁଟେ ହେଲା ଆଇଡେଣ୍ଟିଟି। ଆର୍ ଆଜିର ଦିନରେ ଏଟା ବିଶ୍ୱ ଦରବାରରେ ଆମକୁ ଫେଲାବାର ଅଛେ। ଆର୍ ହେଟା ସେତେବେଲେ ହିଁ ପସିବଲ ହେବା ଯେତେବେଲେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ମିଶମା, ଯେତେବେଲେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ନିଜର ଭାଷାରେ, ନିଜର ପିନ୍ଧବାରରେ, ନିଜର ଖାଇବାରରେ, ନିଜର କହବାରରେ, ନିଜର ରାଜନୀତି ହଉ କି ନିଜର ଧର୍ମ ହଉ କି ନିଜର ରହନ ସହନ, ସବୁକେ ଆମେ ଗର୍ବ ଆର୍ ଗୌରବ ଅନୁଭବ କରମା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦିନ ଆଜି କାଁ ହେଲା ଯେ ମନଉଛାଁ? ଆଜି ହେଲା ଅଗଷ୍ଟ 1। ଆରେ ଆଜି ଅଗଷ୍ଟ 1, 1913 ମସିହାରେ ଗୁରୁ ସତ୍ୟନାରାୟଣ ବହିଦାର, ଯିଏ କି ସମ୍ବଲପୁରୀ, ତାଙ୍କର ଜନମ ଦିନ ଲାଗି ହିଁ ଆମେ 1913 ମସିହା ଅଗଷ୍ଟ 1ରେ ଗୁରୁ ସତ୍ୟନାରାୟଣ ବହିଦାର, ଯିଏ କି ସୋନପୁରରେ ଜନମ ହେଇଥିଲେ, ଆଉ ସେ ଟାଇମରେ ସୋନପୁର ଅନଡିଭାଇଡେଡ ସମ୍ବଲପୁର ଭିତରେ ଥିଲା। ସୋନପୁରରେ ଜନମ ହେଇଥିଲେ, ତାଙ୍କର ପଢ଼ା ଲେଖା ମେନଲି ସମ୍ବଲପୁରରେ ହେଇଥିଲା। ଆଉ 1913ର 100 ବରଷ ପରେ ତାଙ୍କର ଶତବାର୍ଷିକକେ ମନେ ପକାବାର ଲାଗି, ତାଙ୍କର ଦିନକେ ମନେ ପକାବାର ଲାଗି ଆମେ ସାରା ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାବାସୀ, 1.5 କୋଟିରୁ ବି ଅଧିକା ଲୋକ, ଆମେ କାଣା ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦିନକେ ଆମେ ମନଉଛାଁ। କାରଣ ଗୁରୁ ସତ୍ୟନାରାୟଣ ବହିଦାରଙ୍କର ବହୁତ ସାରା ଯୋଗଦାନ ଅଛେ। ସେ ଟାଇମରେ, ସ୍ୱାଧୀନତା ପୂର୍ବରୁ ସେ ଟାଇମରେ ତାଙ୍କର, ସେ ତ ଗୁଟେ ପ୍ରଫେସନରେ ଗୁଟେ ଶିକ୍ଷକ ଥିଲେ, ବଟ ସେ ଟାଇମରେ ସେ ଅନୁଭୂତି, ଟିକ ଚହଁରା, ଘୁବକୁଡୁ, ହେନ୍ତା 100ରୁ ବି ଅଧିକା, ପାଖାପାଖି 119ଟା କବିତା ସେ ଟାଇମରେ ଲେଖିଥିଲେ। ତାଙ୍କର ସମ୍ବଲପୁରୀ ପ୍ରତି ବହୁତ ସାରା ଯୋଗଦାନ ଅଛେ। ଆଜିର ଦିନରେ ଡିକ୍ସନାରୀ ଅଛେ ସମ୍ବଲପୁରୀର, ଆଜିର ଦିନରେ ସମ୍ବଲପୁରୀର ବହୁତ ସାରା ସାହିତ୍ୟ ଅଛେ, ବହୁତ ସାରା ଖବରକାଗଜ ଅଛେ, ସମ୍ବଲପୁରୀର ନିଜର ଗୁଟେ କାଣା ପରିଚୟ ଅଛେ। ଆଜି ହେଲା ସେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦିନ। ଆଜି ସେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବାବଦରେ ଟିକେ ପଢ଼ମା। ହଁ, ଇନେ ଯେନ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଏଟା ତାଙ୍କର ହିଁ ଲେଖା। ସମ୍ବଲପୁରର ମାଟି ପାନି ଝରସି ହୀରା ନୀଲା, ଜେ ଜେ ମା ସମଲେଇ ଗୋ, ଧଏନ ଧଏନ ତୋର ଲୀଲା। ଆର୍ ଇ ମୋର ସମ୍ବଲପୁରୀ ମାଟି, ଇ ମୋର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଯାଉ, ଯୁଗ ଯୁଗ ରହୁ। ଆଜି ଟିକେ ଚେଷ୍ଟା କରମା। ସମ୍ବଲପୁରୀ କହେଲେ ଯେନ୍ଟା କି ଓଡ଼ିଶା ବି ମାନ୍ୟତା ଦେଇଛେ, ପାଖାପାଖି 10ଟା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, ସୋନପୁର ହଉ, ବୌଦ୍ଧ ହଉ, ବଲାଙ୍ଗୀର, ସମ୍ବଲପୁର, କଳାହାଣ୍ଡି, ଦେବଗଡ଼, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ହେନ୍ତା 10ଟା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଆଉ ଅନୁଗୁଳର ଆଠମଲ୍ଲିକ ସବ୍ ଡିଭିଜନକେ ନେଇଛେ, ଯାହାକେ କି ଗୁଟେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ବିକାଶ ପରିଷଦ ବି ଗଠନ ହେଇଛେ। ସମ୍ବଲପୁରୀର ଇଟା ମେନଲି କାଣା ଓଡ଼ିଶାର ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରେ ମୁଖ୍ୟତଃ ଅବସ୍ଥିତ। ଇତାର ଯଦି ଆମେ ଦେଖମା ଇତିହାସ, ଦକ୍ଷିଣ କୋଶଲ ଆମେ କୁହାଯାଉଛେ, ବା ଭଗବାନ ରାମଙ୍କର ଗୁଟେ ଇଟା ଜାଗା ଥିଲା। ଇନଫ୍ୟାକ୍ଟ, ଭଗବାନ ରାମକେ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ ବାସୀ ବାଲେ ଭଞ୍ଜା କହେସନ୍। ଆର୍ ଜାନିଛ ନା କି ଇନର ସଂସ୍କୃତି କେତନି ଧନୀ ଭାବ କି ନିଜର ଭଞ୍ଜା ମାନକୁ ଇନେ ଦେଖବ କାଁ ହେଲା ଯେ ଜୁହାର କରସନ୍। ତାର ପଛେ ରିଜନ ହେଲା ଭଗବାନ ରାମ ଲାଗି। ସମ୍ବଲପୁରୀ ଯେନ୍ଟା କି ଯାହାର ପିନ୍ଧବାର୍ ଉଢ଼ବାର୍ଟା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ହଉ, ସମ୍ବଲପୁରୀ କପଡ଼ା ହଉ, ସମ୍ବଲପୁରୀର ବମକେଇ ଶାଢ଼ୀ କି ବାନ୍ଧ ଶାଢ଼ୀ, ଇଟା ପିଲେ ମୁଇଁ ଯେତେବେଳେ MPhil କରୁଥିଲି, ସେ ଟାଇମରେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ରିସର୍ଚ୍ଚ କଲି, ଗୁଟେ ଟପିକରେ, ତାର ନାଁ ହେଲା ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଇଣ୍ଡିକେସନ୍ସ। ଯେନ୍ତା ରସଗୋଲାକେ ମିଲିଛେ, ଯେନ୍ତା କଟକର ତାରକସି କାମକେ ମିଲିଛେ, ହେନ୍ତା ବମକେଇ ଶାଢ଼ୀ, ହେନ୍ତା ବାନ୍ଧ ଶାଢ଼ୀକେ ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଇଣ୍ଡିକେସନ୍ସର ମାନ୍ୟତା ପ୍ରଦାନ ହେଇଛେ। ଆଉ ସେ ଟାଇମରେ ବହୁତ ଲୋକ ଜାନି ନାଇଁ ଥାଇ। ତ ଆଜିର ଦିନରେ ଆମକୁ ଜାନବାର ଅଛେ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଇତିହାସ କେତେ ପୁରୁଣା, କେତେ ଗର୍ବ ଆର୍ ଗୌରବର ଗାଥା ଆଏ। ତ ସମ୍ବଲପୁରୀର କପଡ଼ା, ସମ୍ବଲପୁରୀର ଯଦି ଖାନା ପିନା ଦେଖମା, ପିଠା, ମଡ଼ା ପିଠା, ହେନ୍ତା କରଡ଼ି, ହେନ୍ତା ପାତଲଘଣ୍ଟା ଛିଟକା, ହେନ୍ତା କେତନି କେତେ ଜିନିଷ ଅଛେ। ସମ୍ବଲପୁରୀର ଚାଉଲ ବରା ହଉ, ତ କେତନି କେତେ ଜିନିଷ ନା। ତ ସମ୍ବଲପୁରୀର ଖାନା ପିନା ହେଲା, ରହେନ ସହେନ ହେଲା, ସମ୍ବଲପୁରୀର ଇତିହାସ ହେଲା, ହେନ୍ତା ସମ୍ବଲପୁର ମାଟିରେ କେତନି କେତେ ମହାପୁରୁଷ ଜନମ ହେଇଛନ୍। ସେଟା ସ୍ୱଭାବ କବି ଗଙ୍ଗାଧର ମେହେର ହଉନ୍ କି ଫ୍ରିଡମ ଫାଇଟର ବୀର ସୁରେନ୍ଦ୍ର ସାଏ ହଉନ୍ କି ବିରସା ମୁଣ୍ଡା ହଉନ୍ କି ବହୁତ ସାରା ପର୍ସନାଲିଟିଜ, ପାଖାପାଖି 20ଟାରୁ ବି ଅଧିକା ପଦ୍ମଶ୍ରୀ ଆଜି ଦିନରେ ପାଇଛନ୍। ନୀଳମାଧବ ପଣ୍ଡା ହଉନ୍, ଯାହାର କି ମୁଭିରେ ବହୁତ ସାରା ଯୋଗଦାନ ଅଛେ। କେତେ ସାରା ମୁଭି, ଶଲା ବୁଢ଼ା ହଉ, ଭୁକା ହଉ, ଆଦିମ ବିଚାର ହଉ, ଇଟା କାଣା ନ୍ୟାସନାଲି ବି ତାର ଫୁଟପ୍ରିଣ୍ଟ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛେ। ତ ଇଟା ହେଲା ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ। ଆର୍ ଆଜିର ଦିନରେ ଆମେ ସମ୍ବଲପୁରୀକେ ଆର୍ ଜାନମା, ଆହୁରି ପରିଚୟ ସୃଷ୍ଟି କର୍ମା, ଆହୁରି ବଞ୍ଚମା, ଇଟା ହେଲା ସେ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ଗାନାଟେ ବହୁତ ପପୁଲାର, ଆଜି ସମସ୍ତେ ଷ୍ଟାଟସରେ ଦଉଛନ୍, ପିନ୍ଧମା ଉଢ଼ମା ସମ୍ବଲପୁରୀ, ନାଚମା ଗାଏମା ସମ୍ବଲପୁରୀ, ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ, ଆମର ପରବ, ଆମର ଗରବ। ତ ଆଜିର ଦିନରେ ଯେନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଗୁରୁ ସତ୍ୟନାରାୟଣ ବହିଦାର, ସେ 1913 ମସିହାରେ ଜନମ ହେଇଥିଲେ। ହଁ, ସେ ଦେହତ୍ୟାଗ କରିଥିଲେ 1980ରେ, ବଟ୍ ତାଙ୍କର ଯେନ୍ ଅବଦାନ ଅଛେ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀରେ, ଆର୍ ହେଟାକେ ଆର୍ ଆମେ ସୁଦୃଢ଼ କର୍ମା, ଆମର ଇତିହାସକେ ଆର୍ ମଜବୁତ କର୍ମା, ଆମର ଲିଟରେଚରକେ ଆର୍ ମଜବୁତ କର୍ମା, ଆମର ସ୍ଥିତିକେ, ଆମର ରାଜନୈତିକ ସ୍ଥିତିକେ, ପାୱାରକେ ଆର୍ ମଜବୁତ କର୍ମା। ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ କୌଣସି ବି ଜିନିଷରେ ପଛୁଆ ନୁହେସେ, ନା କଲଚର ହଉ, ନା ଭୂଗୋଳ ହଉ। ଇନେ ବକ୍ସାଇଟ କଳାହାଣ୍ଡିରେ ହଉ, ଇନେ ଗ୍ରାଫାଇଟ ବଲାଙ୍ଗୀରରେ ହଉ, କି ମୁଖ୍ୟ ନଦୀ, ତେଲ ନଦୀ ହଉ, ମହାନଦୀ ହଉ, ସୁକତେଲ ହଉ, ବହୁତ ସାରା ନଦୀ, କି ଇନର ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଜ ହଉ, ରାଉରକେଲା ଷ୍ଟିଲ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ହଉ, କି ପ୍ରପର ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ ହଉ, କି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପ୍ଲେସ, ଇନେ ଟୁରିଜିମର କେତନି କେତେ ଜାଗା ଅଛେ, ଜଙ୍ଗଲରେ ଭରପୁର। ଇନେ ହରିଶଙ୍କର ଅଛେ, ନରସିଂହନାଥ ଅଛେ, ସୋନପୁର ଭଳିଆ ସହର ଯେନ୍ଟା କି ଦକ୍ଷିଣ କୋଶଲ ବି କୁହାଯାଏସି, ବା ସେକେଣ୍ଡ ବାରାଣାସୀ ବି କୁହାଯାଏସି, ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ମନ୍ଦିର ମାଳିନୀ ସହର କୁହାଯାଏସି, 100ରୁ ବି ଅଧିକା ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ଯେନେ କି ନଦୀ ଭିତରେ ବି ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ନଦୀ ମଝିରେ, ଲଙ୍କେଶ୍ୱରୀ କି ପାତାଳୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର, ଯେନେ କି ବହୁତ ବର୍ଷ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ରହୁଥିଲେ। ତ ସେ ସମ୍ବଲପୁରୀର ବାବଦରେ ଆଜି ଆମେ ଆର୍ ଜାନମା, ଆର୍ ଗର୍ବ କର୍ମା, ଆଉ ଇ ସବୁକେ ମଜବୁତ କର୍ମା। ଏତ୍କି କହେମି, ଆର୍ ଘାଏ ସମସ୍ତଙ୍କେ କେତନି କେତେ ଶୁଭେଚ୍ଛା। ଆର୍ ମଜବୁତ କେନ୍ତା କରି କର୍ମା? ଆକ୍ଚୁଆଲି ସମ୍ବଲପୁରୀର ଖାନା ପିନା କର୍ମା, ସମ୍ବଲପୁରୀ ରହେନ ସହେନ କର୍ମା, ପିନ୍ଧମା, ତାକି ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀର କଲଚର ଆର୍ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ହବା। ଏତ୍କି କହେମି, ଆର୍ ସମସ୍ତକେ ଗୁର୍ଦେଟେ ଧନ୍ୟବାଦ, ଆର୍ ଗୁର୍ଦେଟେ କମେଣ୍ଟ କରବ ବୋଲି ମୋର ଆଶା ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ।